Pwata? Ika re weche neke was, pwan neke was pwe. Reniku, Reniku. Epwe ra kinisou pwe ka mongo. Kich mi neke was fengen. Ina kan ua pwokani ta jie ne box tiri. Mai tai tai si pwokani. Ela kera bimo furu fari. Kimu box 5, kere to. Ma kese sere ipun chok ekiti rei backup iwe, ngang se pwan nei tai pwe wes, pun nei backup. Iwe ina upure to, ka chok ura ni wano kara ne fe seri. Ni mitiri no seri. Box 5. Kere to. Ina na upun sokoro ni sera pe itu. Box 5 oro ni mitiri no. Ma, kira. Kata, kata. Let's talk about my sister. Rosary, I'm not sis, ngena mo teri. Box 5 too. Box 5. Oi. Kira. Ngena ni witiri na wong TikTok. Mekura ga se kwen. Tikira miserex. Oh, fogun na seri tiro. Ori akop seri kemi. Box 5. Box 3 bet. Ai fa me fia wora chenais. Eh, pwata met me fia yeseo. Gorau. Box 5. Kere to. Wes me pwan fos, fos, fos. Eh, kere wecheu box 5, box 1, wecheu box 5. But also toke wer ke ka fos ngeri fefin. Upwe ka kori eure aipoch. Iwe ka aipoch, pocheto. Na watorus bat, naira fega. Ate pira sor. Ua pira uku. Ina ua ranga pupami nau. Eke pwan iwini to sefere pwe chok pwan toro puka pwan ma. Chia chia chuari TikTok. Kawe? Werere sari osukosuk pusi box 1. Ere usi sire marau. Mai pwe chepawe wengak. Chepawe wengak. Reniku ke me yor popo me tuwe ra nengi reni. Apun, ifere me reni. Ifere reni puru chutok fara fara ra basan basan. Iwe ieki ieki teme pwe weche. Weche uti ian yeni ewe. Ti. Efoche tua wo senteri. Ngaro tige, ere pere, pui pui box, wa mo tera ro nai nai. Wa soro tori. Ai posa pwere ira wangke. Pwere ayo. Pwere ira wangke. Mei puk, nga pwere pukuru kau, pwere ise wangke, ka wangke. Sipa pai cho pui pui.